बय्या मंता। बर्री मत्ते। अंता बेरे कोट्टु कोट्टु कोट्टु। नीकु अदेल्ला अदिनी सूसा। ए पाड़ा दादा, माकु कड़दियाल चाबी से सूड़ा फोटो पड़ता बता। रोज वाता पान तमा भाई कड़क मंता। बोल रहा। बोल रहा। पाटलाल, पाटलाली। हाँ। इक भाई इदी रामुन ने ये कोको। रद्दी, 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 साफ कौन? बेके हत्तेरा? हाँ? बेके मंतर आज, ये मंतर हो। निम्मा। ए भैया, धक्का नहीं वो। निम्मा बगा होत्तिरा, तीरा। अट्टा, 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 अट्टा। अट्टा। माटालु एंतो नाड़ी मरतलु बूति वायला करिंचे सीतो। नाड़ी मरतलु माकु बूति वायला करिंचे सीतो। नाकु ने? मम्मर दाकोम। नाकु बता वे हांति। अट्टा वाडुतुंदी। बेलोनगा। नाकु वेसी। निमे वेकिंजर। नाकें सूसी। नाकु बता वे। नना आपी। निम्मा तला वाडकपोतु। कोको? ओए? मंती? मंता? बता, बता, नडतरा, बता, सीता मुन्ने। बता, बता। गुसाड़ी मंता। पहिला हम साथ तब दिशा बता याद रहे। बता, हाँ, सीता रात। भाई, सब, सब तिनवो, माडल वारा तिंजेर मात्र, माकु पूती। और डिब्बा मामा टीवी राजे। संतु। संतु, बताई, किंड बता, नाक ता मुकसे ले, नना इंजेन वे हांतन। तरंतन वो, तरंतन। तरंतन। नाकु नीम बती पती वरे, नाक बतल पा। पापलागा रा, पापलागा, नाक पाप कीतके नीम तो कोटा इदी। तो तरंतन तो पापलागा अंता। तरंतन वोयनगे पापलागा। उंदी जागा नरतंग मरी मंतो। वम दिल चप्पल धुलते मली बगड़ा पापलागा। मंता पाटा तीरा। अरे, ना काम ना घर बढ़ रहा। मागरा डेरी। बगनी जो बोकला। बोल जरा। डेरी। बाबा तेरे वो इंसान। ओ, बाबा तेरे वो इंसान। ऊहा ये। ऊहा। बाबा तेरे वो इंसान। ए, डेरिंग भाई कमाल था। ए, दारुक ना दारुक पंचो। ए, या अल्लाह। हाँ, उंदी रात ना, तो टंगा कियाना। बेके तेरा, ए, डोबा। ऊकर तो हत्तर, वो नो हाथ। ए, पदी कोटी तर पोरो, बेके हत्तर। माता का सूड़ा वाकर बोलते। हाँ? बेके अंदरे, भैया जी बावल। हाँ, ये, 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 ऊकर तो हत्तर, कंची के पालो हा। ऊलिया अच्चुडा अंता नायकुडु कोच्चिंदी। एंटंटे बहान, बहान पडे मास्टर मंता। ये पुलिस। ये पुलिस। वोर ऊकर तो। हाँ? बगा डोबा हंतिरा? भैया, पदी पेटी कीसी? ए भैया, ऊकर तो पेटी दोस्त मोहर अंता। ना, हम लोग का पहले। संगमार्क मंतेर तलका, वोर रोहा बगा तेर माला। वोर पदी पेटी तर दांतर। वोर संगमार्क ते दान, टोटल पापल। वोर नाड़ी के येडा। ए। करूँगा। लेका, डोबा, बगा मंतिरा, अवु कड़का बोम नाकु। ये, ले कपडी। ये, बियर कोटर, मकांडी बातरे। हाँ? बियर, बियर कोटर, कोटर, या। ये, ले कपडी। बियर, बियर, किर, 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 अयो, हत्तर, हत्तर, हत्तर। वोर पदी कोटी तर पोरो, मंदा नूर इंजेर वोन संग हत्तोन। वोर बेके। कारी मुश्किल की। येर ते येर ते नना करबोन बेर। येन ते जोक मायो। डुब डुब मेन मायो। माक तमु किंजेर सिले। अस किंजेर सिले। बोताई सिले। बतंग सिले। माक कासी दे बरोबर। बगा मंती? मासी, माक? ए, गाबा! गाबा! बरबा! ए, आजी बेके रा! ए, पिसी बा! या, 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 या। बेके रा! आजिन पिसी बा, गाबा, बेके हंतरा। बता। बता, मनिमे, गाबा, मनिमे। पोराल मैदान, वोतोरु मैदान सेंदिरी। मैदान सेंदिरी मती? ओ। आजा लंग उता। ओरंग को देला मरुम नी। नामा बाबा सूट कीसी सोडकांदी माकन तु मगर वोन मेन किलियांतु। डोबा, डोबा। हा। मतन डोबा। रोजी सोड़ेला अगर माक बूत निमटीन कीते काय रे डोबा। आज बरोबर। ऊहा ये। ऊहा। इतु तेंदे हरा। निम बता, बता भूंदी निरा निमे। ये, हाय, निम बाजे। निम बेते बताल आयवल। ये, बताय करा दुन सिलेरो, नावा ते तरान नक्की। इत कोरियाला। वा बेरे, आपण सोड़ेला अगर। ये। बतल आता। इती, बे, मुन्ने, बोयो। बता हान। बतंग आनी तके बे वा सूट कीसी। नावा तला नोंता रा। नोंते गोली तरांतोम नारे। ऊहा, ऊहा। ना, ना, ना। ऊहा। ये, डोबा। कालु मरा नावा। सकोत, सकोत। हाय। हाय, तारा जीवा। नेर कीता आता निम्मा हारु। वोन, हंती रा। वो पाटलनगा। सीतोर नगदी, सीतोरे। अंती ने सोत्ता। अंती तासी कडी कीसी, तोम नेर ता, तोम नगदी। देता नगदी आय। ओ। हा। गाइडे मा। पजितान ते हराज रा सा। पालु उच्ची बेरे सोडी कटो। पालु हाकप रे। इदवा इदवा की वेले मुंडी। ये मुंडी तोर दारंडे। आन कीसी नाडान ताई बतल। आन कीसी ना बतल रा रे वे, रे वे, रे वे, रे वे कडे पाटा। पाजी जाना तला तिंदानु। नाकुन बता, बता यंग लीडर भगवान कलपक। जेरे बो, बहान बो या साई। नी, वोन ते डोकने अंतीरा। इमा तहान दारी सिनतिरा मिसा, मिसा, कपोरे नो इसी। कोंटी वान तो बोई ने, आखिर तो बोई लिमा। ये, डोबा। वोर कानी सूड़ा रा पेन यंग कड़क ना। नारमान सोरकी। सेतई मंतोर सूड़ा। नार मंतोरे? नार मंतोरो। इनी वार मंती। इनी वार मंती। हाय, माजी। पेटी गेरे उंदी जागा ते पाते जो डबल पेटी। साता बिटिक नी रे करे मता। सेतई मंतर आनी? यो, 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 यो। बो, बो, बो। सेतई मंतर आनी वेर वादी नेसगे वाला केतोरु। ओ, बो, बो, बो। कबान बु दुआ सुची तो ना। सबर, सबर। ए, सबर। बेन पेकी तोन मररा। बेन पेकी तोन मररा। यो, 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 यो। यो, ते कै ता को को। यो। यो, यो, यो। किरी कै ता बा। यो। यो, यो, यो। अला बोट्टे। या। जल्दी दे दादा। इना हना मंजरा। बोले, या? शॉर्ट इनी। सतोर बडे। बावोनाई सिकबिडा। इचुर गिरे। इचुर इतिक इचुर बगेन आजा सीनी। बावोनाई सिकबिडा। मोसोर हाने। बेना कल्का हाने। ए, बेना तोड्डी हाने। गागरा बुलबुल बा। यु, यु, यु।